I bas sada kerangen terjadi me persoalen antara napuh. Napuh si sada ngatakenca maka bulung-bulung e warnana meratah. Tapi napuh sada nari ngatakenca maka rupa bulung e metinta. Ersuali me kalak enda lalap, sada ngatakenca rupa bulung-bulung e meratah, napuh sada nari ngatakenca rupa bulung-bulung e metinta. E maka, erkiteken la terdungi persoalen e, menghadap me kalak enda man raja kerangen, raja kerangen, ya, arimau lah, bagelah kira-kira. E maka sungkun arimau kai kin persoalenna maka enggo terjadi la terputusken. E maka nina napuh si pemena, "Ningku bulung-bulung e warnana meratah. Tapi nina nak enda warna bulung-bulung e metinta." "E maka enggo terjadi persoalen bas kami. E maka bagenda nge, o kam raja kerangen, putuskendulah, berekendulah keadilen man kami," nina. E maka iputusken raja kerangen me, keputusenna maka katakenna si payo e me kapen napuh si keduaken. Napuh si keduaken ngatakenca maka warna bulung-bulung e metinta. E maka nina napuh si pemena, protes ia man raja kerangen arimau ndai, "Kam la adil," nina. "Kam pe mungkin tehndu sendiri warna bulung-bulung enda maka meratah. Ia ngatakenca metinta, ia bandu menang, kam la adil," nina. E maka ibaba arimau ndai me napuh si pemena ndai ku bas sada ingan, tadingkenna napuh si keduaken ndai. "Bagenda nak," nina, "kueteh nge maka bulung-bulung e warnana meratah," nina. "Engko pe teh ko," nina. Tapi adi metinta nina, adi kalak maksaken kehendakna, ia ngenca akapna si bujurna, pendapatna ngenca atena rusur si begiken, kai pe nina tamaina bas grup e, ia akapna si payona, la begikenna kai pe pendapat kalak, kita nge si salah. "E maka engko kuhukum, engko si salah, engko situhuna si betul, tapi erkiteken ialo-alo ko, iladeni ko kalak si motu, engko kusalahken," nina arimau ndai. "Oh, bage kepe raja ya, adi bage, salah aku ya," napuh pertama ndai. Kuakap megati pe bage bas kegeluhenta megati si jumpai jelma ntah pe temanta, si ia akapna si bujurna. Ipaksakenna rusur kehendakna maka pendapatna ngenca akapna si benarna, pendapatna ngenca akapna si payona. Kita nge si salah. Kita nge si salah. Kita si rukur. Bujur.